समदीरकुन जय सेवा। तेलंगाना राष्ट्र प्रभुत्वमु कुलगणना सर्वे नाडितल सुरु कीवल मंता। तानलासी जंगो लिंगो दीक्षा भूमि जंगावतलु मावरु दीक्षा पीठाधिपति कुमराव भगवंतराव पटेल। नेंड बारितके मावा धर्मतुनु रीति रिवाज बहन मंता, बतल बहन चरित्रे इनवलु अदु प्रोफार्मा मनंता सर्वेतगा अगा बतल निहाना इनवलु सना उंदी जोका मावा समाजनु वेहाना इंजेरे मावा कोरेंजन मंता। मा समाजनगा लोपे मासेर मंता बारितके माकुनु मुन्नेता ठावा मंजियो, ठावा सेलवा संजिये, मुन्नेता उड़की सेलवा संजि परटु, बतलो चिल्ला शुभ आसेर मंतटु। अदेन साटी बारी ना अंतटितेके गवर्नमेंटनगा मावा बतई सेल्ले। अदेन साटी मावा धर्म, मरट बूर आंदटु, मरट बतल आंदटु, बट हीकेन मरट आदिवासी, आदिवासी इंतट पति मावा बुनदी पता सेल्ले। नेंडु गणकुल वासेर मंता, गणपले कतगा माकु नेंडु हर नाटनु पाटलालीर, देवरी, महाजन, पाटलाल, देवरी, महाजन, महाराज गिरा, कटोडालीर गिरा, एमएलए, एमपी गिरा, मावा गोंडी धर्म पाहजे इंजे लीकेना। कोड, मावा गोंडी धर्म कोड वाहनता इंजर लीकेना, अनि मावा भाषा गोंडी इंजर लीकेना, मरट हिंदू आयवाट। मरट गोंडी इंजर वाटना, मा गोंडी धर्म, मरट गोंडी धर्म आंदु मावा, कोया गोटीते मरट लीकी कीसिकुनु मिमेट कीतेके भाई चोकोट आयारु। मरट गोंड आंदटु, माकुन धर्म मंता। गोंडी धर्म आंद इंदु, मा गोंडी धर्म कोड पाजे इंदु इंदना लीकिंटगा। गिज्जनन किंतरगा नाडितलु। मीकु दया कीसिकुन नन्ना वेले वेहवकने, कई जोड़ी किंतोन, गोंडी धर्म पाजे इंटु। अनि गोंडी धर्म कोड पाजे इंटु। तेनका बतल फायदा मंता इतेके मीक मुन्ने करे मायर, इनके करे मायो। अदेन साटी नेंडु मावा जंगो लिंगो दीक्षातल, मावा जमगावतल, नेंड ममोट, मावा संस्थातल हिंदाक वटसेर मंतम गोंडी धर्मत गुरिंची, मावा देव धर्म नेकी अड्डी, अद अलग मंता। अदेन साटी नन्ना वेले वेहवकने नाडितल, मावा नार नाटे वांते रसके मराट गोंडी धर्म इंजे लीकिंटु, मानी गोंडी धर्म अनि मावा गोंडी कोड पाजे इंजे लीकिंटु। मीकुन कई जोड़ी किंतोन, समदिर कागुत करीतुर आई, महाराजक आई, पाटलालीर आई, देवरीर आई, एमपीर आई, एमएलएर आई, एमपीटीसी आई, मीवा टोडिताल गोंडी धर्म इंजर वायाना। मीवा टोडिताल गोंडी धर्म इंजर वातेके भाई चोकोट आया। नी समदिर ना जय सेवा।